Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma laq. Parciqhae pu, laqcaer guiqlanq dawq gaq keuvlar-euq 100 khof Jubilee huiqdui dui-eu bawq-eu gar, ngaq mawrdo-anr khawf kur keuv naeqlaf-awr nae-euq, tiqkawv lof-aer cawq-aer cawq tafle-eu Miqyaer dawqkawq-anr ghaq ya yurgeuf heu gharduq, yawbu yawsanr nae danqbae-awr nae-euq tavmq jav yawqghaq yawqnavluf-anr guiqlanq huiq mir-a laer yawbae guiqlanq huiqdawq aermawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan, uqshoe gui dzeur yaf Jarlif ardeuv hawngae, shawrjaev ni ghae nawq-euq jan-eu jeq-anr ngar noeqmawr luf ma. Nawq-euq jan-eu jeq-aq, nawq piq Lawrir hawr-eu nawqma Urni-euq jan-eu jeq-anr dur-eu mae. Jan-eu jeq khoer nawq-euq lafkhoer khawf anr mae laer ngar siqduq-eu ma. Iqnan gar hawngae, tsuif smr tsuif, aqpiq Lawrir, aqma Urni, aqli Tirmorseq, smr tsuif lafkhoer keuvni, tiqtiv saer tiqtiv jan deuq zifdan ni javlaf garkawv naeq-aer tafler-awr nae-euq, muiqdui dui Jarlif ardeuv heudeuq Jubilee gharduq, tiqjox saer tiqjox, tiqtsuif saer tiqtsuif guiqlanq keuvle-euq, laqcaer guiqlanq dawq, Miqyaer-euq kuirlaf pyeuf-eu aqbawr saqlaq Turjawq-anr ghoe-awr nae-euq, Miqyaer nae tserdov-eu aqpiq Miqcur, aqyawf aqli, aqbawr Pitsov, or nae tiqtiv-aer tiqtiv daefka le-eu deuq, tiqtsuif saer tiqtsuif oeka-eu deuq, uqtaf-anr nae, Parsar gawqjawq, Parsar pu, ghaqlanr Aqkaq, maqngeur nar Parciqhae pu, jan tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr nae-euq tiqtiv, tiqjox saer tiqjox, tiqtsuif saer tiqtsuif guiqlanq keuvle-euq garkawv, muiqdui dui-eu Jarlif ardeuv naeq-aer caevtaf ler-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf, iqnan ghaq yurgeuf-eu garkawv aer ngaejawr, ghaqkhaer Pawrluv hawr nae-euq Tirmorseq garkawv naeq-aer tafler-awr nae-euq tiqdeuv, uqtaf-anr nae, Parciqhae Kalizaq armur Kalizaq, laqcaer guiqlanq dawq gaq keuvlarni, Miqyaer nae sheuqghae haer taer-euq, Miqyaer-euq kuirlaf pyeuf-eu aqbawr saqlaq Turjawq nae aqjox shaqyaq zanqzaq-awr nae mr yaf shar yaf-euq garkawv tiqdeuv laer ngar ghaq bif ma laer laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqduimaf Tirmorseq-anr hawngae jawr, aqjox-aer ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer tanqpuq-euq nga. Aqduimaf hawngae, ghaqkhaer Pawrluv maeq ngeur nar, Daqmaqsaer meuq-anr le ngae, Yeqsur Kali naeq-aer mawr-awr nae-euq, Yeqlursaqlaeq-anr ghofkeuv le-awr nae-euq, aqyawf jawr-eu Taqsur meuq-anr jawr-awr nae jawrluf aryaq-anr, Arteroq meuq-anr Kalizaq deuq myaqlar-awr nae ngaeqghae cawba gharduq tsawrhaq lof lar-euq mirnae, Baqnaqbar-anr pyaeqghae-awr nae bimrluf ngae, aqyawf ghaq nae taef-aer maqlof ler-euq baqdanae, tsawrhaq aryar ghaq arher ghaq-awr nae Kalizaq pyeuflar-euq baqdanae, garkawv Yeqlursaqlaeq meuq-anr bisiq ngae, Taqsur meuq-anr Shawrluf laer aer-eu Pawrluv jawr mae laer bisiq ngae, bikur laf-aer-awr nae-euq tiqkawv lof gar mr taf ngae, khoergar nae tiqtiv Yeqlursaqlaeq meuq-anr maeqshuq jeq keuvlar-euq baqdanae cawba-ir ngae, ghoflar paw jawq-aer Baqnaqbar-euq aqdur pyeuf-eu Maqkur sheuq-eu nae ghoflar-awr, Arteroq meuq-anr gar teq mr ngae jawr, laqcaer guiqlanq dawq gaq keuv-ir nya nae gharduq aqyawfmaf smr ghaq ir ngae, arkhof-aer paer Maqkur ghoflar-awr nae-euq, Baqnaqbar-awr nae-euq Pawrluv aqyawfnyaf Gaqlaqtiv mirkhanq-anr doedoe gar mr-euq jeq pyeuf-eu mae. Lurtavlar meuq-anr irkeuv ngae, shirtaw taeq ni haqlo bibiq-euq jeq pyeuf-eu mae. Nyiq pov tiq pov garma dov-ir ngae jawr-aq, Maqkur maqpaer kur mawf-a. Aqyawfmaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr irkar-awr nae maeqbawq bawq-awr nae-euq ghoflar ngae, Siqlar ghaq khawf ni Arteroq meuq-anr ghofkeuv lartaq-euq baqdanae, Arteroq meuq-anr nae jawrjawr jawr ngae, garma nyiq pov tiq pov dov-ir le laeqhmq ngae, Baqnaqbar naeq-aer dawqja civ ya ja dzaq baq-aer pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae nar, tiq ghaq nar Maqkur sheuq mawf-awr, tiq ghaq nar Maqkur maqsheuq mawf. Khoermirnae, Pawrluv Siqlar-euq nyaf-anr garma dov-ir ngae, Lurtavlar meuq-anr irkeuv ngae, aqjeq ghae ngaq aer ngae jawr, Tirmorseq-anr kur-eu jeq pyeuf-eu mae. Tirmorseq ghaq maeqnaeq ngeur nar, ardanqbae garma dov-ir ngae, ghaqkhaer Pawrluv haqlo bibiq ngae nae mawr-eu jeq pyeuf nya nga. Khoermirnae, heupov maeqnaeq ngeur nar, aqyawf yawmuiq paq-aer hageuf-awr nae-euq, aqyawf-anr tser-eu lafkhoer garma dov-ir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae Tirmorseq-anr ya tser nar, aqyawfnyaf arkhof-anr civ lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Tirmorseq maeq ngeur nar, arkhof-anr nyir mae, ircuf khawf-ir lof mae, miqdzaq khaef-aer-eu lof mae, hawq mr jarsaq ghae-eu lof mae, tiqjeqpaq aqyaer pawf dovlar nar haer-eu lof-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae tiqtiv sar tiqtiv dov-ir-eu lafkhoer, arsaq saq-aer aer ngae jawr, taeqlawq carlawq-aer, khoerbav, Beqlanq meuq-anr irkeuv ngae, taeqlawq carlawq-aer ghaqkhaer Pawrluv maeq ngeur nar, Aqteq meuq-anr irkar-awr nae-euq Siqlar-awr nae Tirmorseq-anr bijawr yaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Gawrliqtu meuq-anr Pawrluv irkeuv laer jawrluf ngae, Siqlar-awr nae-euq Tirmorseq maeq ngeur nar ghofkeuv le ngaejawr, aqyawfmaf nae byaer yaf-euq Tersaqlawrni Kalizaq armur aqjox ghae-a laer narhaq ngae, or, jan khoer-aq, muiqdui dui luf mae, zifdan javluf mae. Aerkhawf, aqyawfmaf maqghov shaw garkawv jav mirnae nawq-anr narhaq saqlaq-or. Khoermirnae, aqyawfmaf-anr aqjox janrnaeq paq nga laer aer ngaejawr, ghaqkhaer Pawrluv nae Tersaqlawrni sanqbof aer-eu 1 Tersaqlawrni sanqbof bof-ir-euq mae. Bif keuv-ir mae. Nyaf taeq tiqpov par narhaq le-euq mae. Nyiq Tersaqlawrni bof-awr nae-euq par bi le-euq mae. Le paw jawq 20 nan, of le paw jawq 20 nan, nyiq pov can-euq mirnae ghoflaf uqdmr teu-aq 80 nan ya can-eu jeq mae. Smrkhoeq tanrjoe ghawqmyani ghaqdoer doer jeq-anr, khoerlof-aer arnan aryamq keuvle gar dawqtawvluf ghaqkhaer Pawrluv siqluf-eu baqdanae, Miqyaer khawf siqluf-eu baqdanae, Tirmorseq-anr tser-eu jeq pyeuf-eu mae. Smrbaw tiqpov garma dov-ir ngae, Erpersu meuq-anr jawrnaq mrluf ngae, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur iqdeq caedov lar-euq garkawv naeq-aer tafler-eu yasiq ngae, tiqpov taef-aer Tirmorseq-anr pyaeq-aer nae gar bimaf bitsov-ir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqnan, Yeqlursaqlaeq meuq-anr binyaef mae, binyaef-awr nae-euq armur dar-eu khoer maqtsaq nga laer ghaqkhaer Pawrluv siqnya-eu baqdanae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr tsawrhaq nae armur maqbi dar. Aqyawf maeq ngeur nar Lormav mirkhanq-anr jawr-eu Gaersaq sanqpaq nae armur bidar de laer aernaeq-euq, sanqpaq Peqtur-euq maeqshi Gaerseqlir meuq-anr ngaeqtsaev-euq baqdanae, khoerbav Lormav meuq-anr ir-awr nae-euq nyiq khof byanni aqcaeq cawr-eu yajawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghofdov lar-eu mae. Aqyawf irkeuvli taqtaq naq mr canluf ngae, aqnan Gaqlaqtiv meuq-anr jawrluf-eu Tirtuv-anr maeq-aer, aqnan Erpersu jawqjawq-aer bi laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq luf-eu Tirmorseq-anr maeq-aer, aqyawf irkeuv-awr nae-euq aqnan Tirtuv sanqbof hawr nae-euq tiq Tirmorseq sanqbof laer aqyawf bof-awr nae ghaq bif jeq pyeuf-eu mae. Tiqkhaeq gar mrlaf ngae aqjeq ghae nga aer ngaejawr, Lormav mirkhanq-anr garkawv tiq hmq dovlar-aq. Aqjeq mirnae aer ngaejawr-aq, Lormav sanqpaq maeq ngeur nar Yeqsur Kali daefle ngae nae danqbae-awr, sanqpaq Awrkurtuv, sanqpaq Tiqbarlir-awr, sanqpaq Gawrlawrdir-awr, sanqpaq Gaqliqkawrlaf hawr nae-euq sanqpaq Neqlor laer tiqtiv-aer tiqtiv uvlanr laf arnan aryamq lafkhoer, sanqpaq Neqlor maeq ngeur nar, AD 54 khof-awr nae-euq 68 khof yawkaq-anr uvlanr ngae, 64 khof ngae aqjeq ghae nga laer aer ngaejawr-aq, Lormav mirkhanq-anr haw ngae, Lormav mirkhanq heu maeq ngeur nar tiqpav pav meuq yawmuiq-anr tsov taq-awr nae tiqpav pav maeq ngeur nar maqtsov taq ghawqmya jav-eu baqdanae, lurdawq-anr aqyawf tiqbyav-aq mae. Meuq aqyawf lavsav mawfnya, meuq tiqpav pav heu lavsav mawfnya laer aer ngaejawr, lurdawq deuq kur maqpyur-a. Maqpyur ngaejawr, aqyawf miqdzaq bi keuq-euq mae. Miqdzaq bi keuq khoer aqgeu-anr pyeuf nga laer ngeur nar-aq, AD 64 khof-awr, Awrkov bala 18 nan-anr uqcif baw uqcif taw taw-aer ngae bi keuq-aq. Maqnoeq gar jaqlaer lar-awr nae miqdzaq puiv ghae khoer-aq, ardzaeq puiv dzeur-awr nae-euq Lormav mirkhanq-euq tiqpav pav dzaq ni puiv dzaq jir-aq. Garkawv heu maeq laer ngeur nar, sanqpaq Neqlor nae janr-aq laer siqnya khawf, aqyawf maeq ngeur nar aqcawq-anr iqbax bafdav mawf-eu mirnae, Kalizaq deuq nae keuq-aq laer aernaeq bafdav-euq mae. Aqjeq mirnae aer ngaejawr-aq, aqyawfmaf-euq sanqpaq laer aqyawfmaf aerluf-eu khoer, Yeqsur nae aqjox maeq yaf nga laer aer ngaejawr-aq, nawmaf mirtsaq-euq yawshaef mae de laer aer yaf-euq mirnae, mirtsaq yawshaef pyeuf mawf-eu mirnae, yawzanr lafkhoer yawshaef pyeuf mawf-eu mirnae, Kalizaq nae keuq-a laer bafdav shaw-euq mae. Heu ngaejawr-aq, Kalizaq-anr nyaef tiqtiv saer tiqtiv keuvlar-awr nae-euq, ghaqkhaer Pawrluv khawfni binyaef-awr nae-euq, Lormav marpof tiqjav baqdanae aqyawf-anr haeq khav maqjanr ni taf laer uqduq ya coer saef-aer nae yabi shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerlof maqkeuvlar arnan-anr yaf lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv maeq laer ngeur nar, gar mrluf-eu aqyawf-euq maeqnan caw tae luf-eu heudeuq zifdan ni ghaeluf deuq-anr ghaq par bif-eu mae. Noeqmawr luf-eu mae. Ghoer gaq-eu jeq khawf anrluf-eu lof-aer aqyawf nae aer-euq, shawrjaev ni ghae-eu nawq-euq jan-eu jeq-anr ngar noeqmawr luf ma. Nawq-euq jan-eu jeq-aq, nawq piq Lawr-ir hawr-eu nawqma Urni jan-eu jeq-anr dur-eu mae. Jan-eu jeq khoer nawq-euq lafkhoer khawf anr mae laer ngar siqduq-euq ma. Iqnan, khoerngae ba tsawrmawq tsawrkhav deuq tiqtiv saer tiqtiv jan laf khawfni, iqnan aqduimaf zir jan maqzif law nar aqjeq gardanr bar tsoeq nmr, gardanr bae tsoeq-a. Khoermirnae, Heqbyaer sanqbof gar nar yawhuiq kov yawnyir tif lafkhoer anr-eu lof-aer, jan-eu jeq anr nae-euq, iqbax noeqpov-eu jeq anr nae-euq, heutiv lafkhoer dawqpaeq heutiv taef-aer maqngeur ni, tiqtiv saer tiqtiv, muiqcof artiv, tiqdanr artiv, nyiqdanr artiv nae maqjawr ni, aqtaer danr anq-awr, taergeuqdoq anq-awr, baw-aer ya-eu, arlawq paf mawr khar pyeuf-eu, tiqtiv gar tiqtiv pyeuf nya sheq pyeuf artiv dawq-aer, tiqtiv saer tiqtiv gawqdav lef-eu lof mae laer, Heqbyaer sanqbof gar nar yawhuiq kov yawnyir tif lafkhoer khawf aertaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Ter-ir arkhof byanlar ngae, aqjeq ghae lar nga aer ngaejawr, Manr meuq-anr laqcaer guiqlanq dawq gaq keuv lar-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqsurghaq gar nae bi gaq keuv lar nga aer ngaejawr, saqlaq lawr Yurdav daq 1813 khof-anr Manr meuq-anr larkeuv ngae, 1831 khof byanlar nar, Biqcmq tsawrjeuq gharduq jir gar mrluf nga laer America mirkhanq-anr aqyawf sanqbof bof-aer ngae, 1853 khof byanlar ngaejawr, saqlaq lawr Bisbee laer aer heughaq-anr Manr meuq-anr pyaeqlaf-awr nae-euq bi mrlar ngae, Biqcmq meuq-anr maqlar keuvni, Taqnguq taef-aer yawf irkeuv-awr nae urluf-eu jeq pyeuf mae. Khoerngae-a meuq maqsar luf arnan yaq pyeuf-eu mae. Biqcmq tsawrjeuq ghawqni mr, Manr tsawrhaq Keuvnyiq tsawrhaq-anr nae-euq aqyawf laf gar mr yaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Jarlif dzawrnymr ghawq tiq haeq pan yaf. Heu ngae yaq-anr aqyawf jawrmuiq jawrsar maqdov ni pyeuflar arnan-anr yaqlaf khoer nar, 1865 khof-anr saqlaq lor Kofshif-anr Manr meuq-anr bi larkeuv-awr nae-euq, saqlaq lor Kofshif maeq laer ngeur nar, Biqcmq mirkhanq nuima dov khaeq paw, Jeqdur meuq-anr 1869 khof-eu jir taw paw bi lar-awr nae-euq, 197 tser tif nan jawr-awr nae of kaq-aer jeq pyeuf-eu mae. Armyav khof byanlar nar, parlar ngaq-aer ngaejawr tiq ghaq, 19 khof byanlar nar, saqlaq lor Kofshif lar laer aer-eu ghaq-a, lar-awr nae-euq Biqcmq sanqpaq nae ja sawr lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Par of-ir-eu mae. 10 khof byanlar nar, 1889 khof-anr saqlaq lor Haeqdaqsanq lar-aer, par pyaeq-aer nae-euq par lar-awr nae-euq ja sawr lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyav taf nyiq khof byanlar nar, 1901 khof byanlar nar, saqlaq lor William Marcus-anr larkeuv-awr nae-euq gar mr-euq mae. Meuq gar paw meuq yawq paw-awq nae gar mr-euq lof-aer, khoer paw meuq kaq paw, meuq yar paw-awq nae gar mr-euq lof-aer, 1907 khof byanlar ngae mirkhanq-anr lekeuv-awr, 1910 khof byanlar ngae-aq, lafbui-eu mirkhanq-aer paw lafbui paw gar mr-awr nae-euq, 1920 khof ngae-aq, parnar gawqjawq nawr fur gawqjawq heudeuq-awr ni daqma daq-awr nae gar mr-euq arnan-anr yaqlaf khoer, aqyawf taef-aer gar maqbaeq ler-eu baqdanae, dartav gawqjawq gawqdur tsawrhaq-awq ni gar lof-eu baqdanae, aqyawf sanqbof bof ghae ngae, 1910 khof khof nar, saqlaq lor taer fawr laer aer ghaq jeqdur bi larkeuv-euq mae. Heugar aqyawf larkeuv-awr nae-euq saqlaq lor gharduq ni gar mr caw-awr, larhuq sanqbof larhuq dawq-awr dawqtawvluf aqyawf aqkar dawq dawq ni taryir dar-euq garkawv nae tafler-awr aqyawf ler laf pyaev tser-awr nae ghae ngaejawr, biqcmq mirkhanq-anr maeq ngeur nar aqjeq ghae ngaq-aer ngaejawr, 1889 khof byanlar nar, British laer aer-eu English lafov uvlanr lafov aqyawfmaf yajawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Uqtaf-anr nae jeqdur meuq-anr larkeuv-awr nae-euq loeqmur gawqjawq heugar 1901 khof-anr aqyawfmaf tsovlar-awr nae ghae luf arnan-anr yaqlaf khoer, 24 khof laf laer byanlar ngae, saqlaq lor taer fawr maeq laer ngeur nar, 1924 khof byanlar ngae aqjeq aer nga. Pavwaer-euq jawrduq nawqler-awr nae-euq gaqlaq pyur deuq nae ja sawr-awr nae-euq, 1925 khof byanlar nar, pavwaer-euq saqsaqnaq heu danqbae-aer gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Heugar gar mr ngae, sanqbof maeq-euq mae, yaf jaqlur paw lavsav-euq mae, laqkhaq caer guiqlanq dawq khawf maeq-anr ngae, garkawv jawrluf-eu larhuq deuq-eu arghwaf zaqdeuq-awq ni tiqtiv sar tiqtiv dzawler-awr nae-euq aqyawfmaf noeq aqdui keuvlar maeq laer ngeur nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq gar mr ngae, 1926 khof byanlar nar, parsar pu, ghaqlanr aqkaq laer aer-eu, parciq haer pu-anr gar larkeuv-euq saqlaq lor taer fawr hawr nae-euq saqlaq lor shiqkeq aqyawfmaf larkeuv-awr nae-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqlar-euq jeq pyeuf-eu mae. Ja sawr lar-euq jeq pyeuf-eu mae. Garkawv naeq-aer tafler-awr nae-euq, aqbawr saqlaq turjawq aqbawr saqlaq turjawq maeq laer ngeur nar, iqnan ngar aer garkawv-aq, aqbawr saqlaq turjawq-euq orthography, aqyawf kof yaer martar-anr garkawv ngar civ aermawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Heu-aq, aqyawf nae bof yaf-euq saqlaq pardmq pyeuf-eu mae. Baqlaq safor nae pyeuf-eu-aq, heugar heu maeq-aer ngeur nar, jeq boftaq nga ngaejawr-aq, Aqkaq Miqyaer zaq pyeuflar-euq garkawv. Heu hawq ni aqyawf nae bof yaf-euq pardmq pyeuf-eu mae. Heu maeq laer ngeur nar, Aqkaq-euq garkawv. Heu hawq ni aqyawf nae bof yaf-euq pardmq pyeuf-awr nae-euq, heu maeq laer ngeur nar, arhuba yawoer deuq-eu garkawv. Heu lafkhoer anr-eu aqyawf dawq ngar civ yurdov-awr nae-euq ghaq bif ma laq. Heugar lafkhoer aqjox boftaq nga laer aer ngaejawr, heugar larkeuv-awr nae-euq saqlaq lor taer fawr, saqlaq lor shiqkeq maq larkeuv-awr nae-euq, ja sawr lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqbawr saqlaq taer fawr maeq laer ngeur nar, khoerngae mir maqyuf khav ler-a, tiq ghaq maqtaq-aer tsawqtur-awr nae-euq guiqlanq shar dui dui jeq pyeuf-eu mae. Nar yawq nar yawq byav byav lar ngae, shiqkeq-anr aernaeq-awr nae-euq, aqjox aernaeq nga, saqlaq shiqkeq-anr aernaeq-awr nae-euq, Aqkaqzaq deuq-aq yapir dawr nga. Khoermirnae, Aqkaqzaq tiqsanr nyiq ghaq anqnaeq laf-eu jawr-eu jir maqsiq. Anqnaeq laf nar-aq zeur-awr nae-euq aqyawfmaf cu-ir ma laer noeq-awr nae-euq bi narhaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Khoerlof narhaq-eu garkawv maeq laer ngeur nar, khoerngae baw, aqbawr saqlaq William Marcus-anr ma, aqbawr saqlaq Portur ma, muiq yawmuiq gar paw le ngae, aqbawr kanbyaef-eu aqda aqma shir naf mr-euq baqdanae aqcawq nae-euq, biqcmq pu-anr biqcmq-anr jawrluf-eu khoergawr khoer, aqyawfmaf nae zeur khof garkawv taqmaq-aer jav mirnae, khoer siqnya mirnae, khoerlof-aer ngaeq jir maqsiq maeq-aer nya nya. Khoerngae yaq-anr narhaq ngae, aqsur aqyuif geufluf nga laer ngaejawr, pu-anr ghaqlanr aqkaq laer aer-eu, parsar pu, parciq haer pu maeq laer ngeur nar, aqbawr lafjaq arbyaev aqyuif geufluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjox aerkhof naeq nga laer aer ngaejawr-aq, ngamaf Aqkaqzaq aqjox-aer shaq khawf zaq-anr maqanq hmq-a laer dawq khoer aerkhof naeq-euq jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, aqbawr lafjaq arbyaev nae aqyawfmaf ja sawr-euq jeq pyeuf-eu mae. Ja sawr ngaejawr, aqyawfmaf Aqkaq sanqbof bi maeqlar ma laer par ja sawr ngae, aqbawr lafjaq arbyaev aqjox aernaeq nga aer ngaejawr, ngamaf Aqkaq sanqbof maqloq, yar mr-awr hawq dzaq-eu taef ma laer aernaeq-eu jeq pyeuf mae. Khoernar, saqlaq lor tiqjeq maqpar ghae nya-a. Zaqguq jeuq sanqbof maqdzaw mawf khawf, aer ngir saqlaq bijawr lar mawf mir-a. Hawq aqdui bidzaq ma. Aqbawr lafjaq aerkhof naeq-eu, saqlaq lor, teunav nav-aer saqlaq bijawr lar mawf nar, pu lanrkhaeq lafkhoer maqbi jawr nya. Pu lanrkhaeq lafkhoer paw maqbi jawr nya. Lanrkhaeq lafnyir lawnmr-aq, aqcur yav mirtsaq mirnae taqjawr laer maqaer nya nya. Nymr povjawr-aq, saqlaq lor-eu gharduq garma aqcuiv danrlar-euq mae. Khoermirnae, saqlaq lor aqbawr lafjaq-anr aer-eu, lanrkhaeq lafnymr-anr nymr tsov naeqlaf. Nymr tsov poeq armyavni yabif la. Aqbawr lafjaq aer-eu, ngamaf aqkaq nymr tsov poeq maqbaw. Hawq tiqbyawr bidzaq ya bidzaq nar, bidzaq nar ghaq mae. Khoermirnae, nymr tsov poeq maqngeurni, nymr tiq nymr dovlarni loq-eu darkawq darlaf uqjir lavuiq-awr nae-euq heudawqtawv gharduq pyur daega 40 baf bif-euq mae. Bawr aqjox paer aertaq nga. Khoerngae yaq-aq, daega tser byav maeq laer ngeur nar, aqyaf zaqpaq 30 40 jawf-eu byan tiq mawr zeur nya mae. Nar 40 byav aernar armyav nga, aqduimaf shar sawv garkawv nga lawr. Pu heu maeq laer ngeur nar, uqshoe aer-eu lof-aer, arlawq, pu tsawrmyanr maeq ngeur nar, heu bicmq deuq aqjox kur nga aer nga jawr-aq, panr harjar laer awq kur mae. Aqkaq lof-aer ghaqlanr aqkaq pu laer awq kur mae. Arlawq, bicmq lof-aer maeq ngeur nar, navmae parsar laer khawf kur-awr nae, aqkaq lof-aer maeq ngeur nar, parsar pu laer khawf kur mae jeq. Khoermirnae, khoerngae ba aqcir gur ngae, aqjox gur nga laer aer nga jawr-aq, ghawqshar shaqghae mir-a, parsar yaqyo laer gur-aq jeq, par ciqhae yaqyo laer maqgur-aq jeq. Arlawq, khoerngae ba parsar pu laer mir-aer parsar, aqnan aqnan par ciqhae laer aer jav heu maeq ngeur nar, bicmq pu-awr nae-euq arbawr tiq bawr daef-eu maqkeqhae laer tiq bawr daef gar nae-euq, banq ciqhae laer tsawrmyanr myanr dovlaf garkawv jawrduq-eu tsanr tiq-aer maqtaq ni, arlawq, pawli dav ngae ngaq naq mr-euq jawrduq pyeuf nga, jawrduq tsanr maeq ngeur nar, arlawq, nawmaf siqnya dzaeq taef-a. Heugar hawngae, aqbawr saqlaq taerpawr maeq laer ngeur nar, garkawv yasiq ngae, paqteq baw sanqbof bofanr ghae jeq pyeuf-eu mae. Paqteq-anr bofanr-aer garkawv maeq ngeur nar, กายิน ตาตนา aqyawfmaf gar mrluf-a. กายิน ตาตนา heu maeq laer ngeur nar, nishir ตาตนา naeq-aer 1840 khof ngae nae danqbae-awr nae-euq laer toer nae mrlaf sharlaf-euq lof-aer, aqnan 1927 khof-anr paqteq carsanq car heu maqpyeuf lar-eu minav-aer, paqteq paw ghaq khavdui luf-eu arnan aryamq, heu ngae yaq-anr saqlaq lor taerpawr nae bif ghae-euq sanqbof khoer, khoer ba irkeuv-euq jeq pyeuf-eu mae. Khoerngae yaq-anr maeq ngeur nar, aqbawr saqlaq turjawq maeq laer ngeur nar, Jarlif maqdzaw ta-a. Aerkhawf nae, Jarlif maqdzaw aer ngae jawr-aq, Jarlif janr-anr shir-euq laer ma maqanr. Arlawq, aqyawf sanqbof maeqluf-eu pu-ir nae sanqbof maeqluf-eu garkawv aqyawfmaf shir ghoe irkeuv ngae jawr. Khoerkawv irkeuv-euq saqlaq aqsur ghaq nga laer ngeur nar, saqlaq mawr myav laer aer nga arlawq. Heughaq nae sanqbof aerlef-euq lafkhoer aqjeq aer nga laer ngae jawr-aq, aqkaq paw heu paw pav, arlawq, bicmq mirghaq nuima dovkhaeq paw, Miqyaer daef gar mr-eu tsawrhaq tiq ghaq, zanr sanqbof maeqnya-eu tiq ghaq, loq mir-a laer aer garkawv yasiq ngae, aqbawr saqlaq turjawq zawr ma lar mawf nya jer. Aerkhawf aqyawf maeq ngeur nar, Jarlif dzaw anq taq-euq laer ma maqjav beu. Aqyawf-euq sanqbof lafkhoer. Aerkhawf ni, arsaq saq ngae aqyawf-anr tsaqler-awr nae ghae ngae, nymrjir yashar baw naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nymrjir yashar baw naeq-awr nae gar bi lar muiqdzaeq nga laer aqyawfmaf sharnoeq ngae, aqjeq janr ngaq-aer jawr-aq, saqlaq ma jawrgar ir-awr nae aqyawfmaf sharlaq-ir ngae jawr, hawq tiqbyawr bidzaq paq-aer ghae-a jer. Hawq tiqbyawr bidzaq arduq jir pyur maqanr. Lawqdziq-ir-awr nae ir ir heu heu ir ngae, ngaq jov-aer byan ngaqshaq tiq mawr tsawq-anr laf-a jeq. Tsawq-anr laf-a nae ngaqshaq-aer mawr dae saef-awr nae-euq, khoermawr nae gheu-ir nae ir nae-euq hawqbyawr lavdawv-awr nae-euq saqlaq ma jir shar ya-awr nae-euq heugar lar-euq. 1928 khof khof, iqpeq bala ngae larkeuv-euq jeq pyeuf-eu mae. Khoerngae yaq-aer maeq ngeur nar, tsovghaq taq-euq sanqbof dzaw nymr-anr, aqyawf-euq sanqbof dzaw yaq, saqlaq taerpawr-euq sanqbof dzaw yaq, aqyuif bo hawr nae-euq aqyawf kanr jawrluf-eu arnan aryamq pyeuf-eu mae. Khoerngae larkeuv ngae, khoerngae mir dawqcar car-awr nae-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae, arlawq, zaqlanr maqpyeuf lar khawf par ciqhae pu bae yadeuq maeq ngeur nar, larkeuv-awr nae lar uiq-awr nae ngae, tsawrhaq ardzaeq-aer myaq-eu mirnae gar pyav ghae-euq mae. Arlawq, yawkeuq gar khaef jir-awr nae-euq aqbawr saqlaq turjawq jir uqduq gar tuv myav-a laer boftaq-euq jeq pyeuf-eu mae laq. Tiq khof, nyiq khof, smr khof jawrkeuv laf khawf, Miqyaer zaq geufmawf-eu tiq ghaq-ir maqjawr-a. Tiq ghaq taef-aer ngaq-anr cawba luf-eu meuq paqteq, Miqyaer zaq armur juq khawf ngaq-anr kurkhof-eu, yawqgar yawqgar mrhar tiqgar jav mae laer sanqbof bofanr laf-euq mae. Ngar sharnoeq sharnoeq-aer jawrluf-eu tsawrhaq maqmr nya khawf, Miqyaer mrnya mae. Heulof-aer sharnoeq luf ngae, danrtav danrzar caerghuv byuq byuq dovlar-eu yamq, aqpi tsawrmawq, aqpi nyirpaq, aqpi miqcur, ngaq jawrgar lar-awr aer-eu, Saqlaq-or, nawr ngaq-anr ngaeq ya, nawr ngaq-anr ngaeqghae nya nar-aq, Yeqsur zaqlanr geuf ma. Aqgeu jeq yangaeq ghae da aqpiq-or. Aqpiq aer-eu, Ngaq-euq oeqpaq tiq ghaq jawrsar maqdov-a. Khoermirnae, ngaq-euq saqlaqma hawr nae-euq nganyaf, arlawq, nganyaf dzerzaq aqpiq miqcur maeqnan shaw tae ghae-euq jeq pyeuf-eu ma. Heulof-aer ir ngae, aqpiq-anr aernaeq-eu, Aqpiq-or, ngar lawnmr-aq tiqjeq-ir maqghae nya nya. Yawqjeq navluf ghaenya Miqyaer Yeqsur taefmae. Nga'maf lawnmr-aq aqgeu jeq keuvle-euq khawf, Miqyaer-anr uqduq tanq guiqlanq shar ma. Zaq teughaq gharduq guiqlanq sharnaeq-eu zaq mae lor, bishar ma lor. Aqpiq aer-eu, Nawr har noeq-eu lof-aer shar-awq. Heulof-aer mir-iq, aqpiq saqlaqma nganyaf guiqlanq shar-euq ma. Aqkaq lof-aer maqshar nya siq, yar dawq lof-aer shar-euq ma. Aqyawf aqjox bofanr taq nga laer aer ngaejawr, Or, tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu Aqda Miqyaer-or, nawqnae ghawqshaq gaq ngaeqghae nar, nawqnae ghawqshaq maqgaq ngaeq maqghae nar, aqkaqzaq deuq nawq-euq zaq tiq ghaq-iq maqpar pyeuflar mae. Naef zaq naef zanr tawq-awr, aqkar karzir siqbur lawma lafkhoer, naef naeq-aer ya ur ya shaq taef-a. Nawr yawqjeq navluf gaq-awr, yawqjeq navluf ghaenya-eu mae. Tsawrhaq nargawr yawqjeq navluf nawr bi taqler-eu uqtaf, tsawrhaq shir-eu juq khawf nawr bidaef lar-eu mirnae, nawr maqnya-eu tiqjeq-iq maqjav mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr shardawq ghawqshaq gaqnaeq laf-a. Aqmeq. Heulof-aer shar ngae, myaqbi dovle mir-a. Myaqbi dovni guiqlanq shar-eu tiqjeq-aq, myaqbi dovni guiqlanq shar tiqjawr-iq maqshar haw-aq. Aerkhawf, nymr tiqpov guiqlanq shar ngae, aqkaqzaq juq nuima yawghanr garma yawlaeq gar noeq-awr, ghawqshaq ardzaeq gaq-eu mirnae, ngaq-euq nuima noeqshaq-awr myaqbi dovle mir-a. Nganyaf nae guiqlanq sharnaeq laf-eu, sharnaeq yaf-euq zaqghaq mae ngeur nar, aqli aqtuq mae. Aqpir miqcur, aqpir miqcur aernar, nyirpaq mae. Khaqdzerzaq ghaq shirnav mr-euq mirnae, aqyawf aqli pirtsov naeq-aer jawr-eu mae. Aqpir heughaq-euq oeqpaq aqtuq jawrsar dovlar-euq mirnae, aqcawq aqyawf-anr maershuir shuir khof-eu mae. Nawq-euq oeqpaq tiqjeq maqpar ghae mae. Nawr Par Yeqsur maqgeuf khawf, nawq-anr tiqjeq maqghae lar-a. Taqgeuf taqur-ir. Par Yeqsur laer aer-aq, Paqliqsaw-anr aer de. Iqnan aqduimaf maqsiq nya mir-aer Paqliqsaw laer kur nga. Mardirdir maqaer dawqtsuif-aq, Par Yeqsur laer-aq, heulof-aer aer-eu myaqlar ngae, aqpir ghaq noeqtsaev-eu tiqhaeq shaqlar-euq mae. Heu ngae, aqyawf aqli pirtsov aqyawf aqma-anr aernaeq-eu, Aqma-or, nawr aqcawq-euq aerdawq narhaq nar, aqkar tiqjeqpaq pyeuflar nar, saqlaq nawq-anr ngaeq maqpar ghae lar mae ma-or, sharnoeq de. 1928 khof, December bala, jirtaw, aqkaqzaq khoftanr lartanr par-eu aryamq, jirdzov sawr tsaq-eu aryamq, nymr pawr ir-eu pu-anr urlar-eu aryamq, aqpir miqcur jirbaq harka-awr aer-eu, Ngar tiqnymr danq-ir ma. Iqnan nae Par Yeqsur zaqlanr anr-ir ma laer tanrkhawf-euq mae. Heu-aq pu-anr cifnyaf gar aer nga. Khoerngae, tsawrmawq tsawrkhav pu tsov-eu aqyuif juq aer-eu, aqkar zanrjav-eu lof-aer pu lafkhoer nae dov-ir nar, yawqjeq navluf yur-ir nya khawf, nymr nae taf-eu uqjir tiq taeq khawf-awr maqyur hmq-a de. Aqjeq mirnae aernar, pu lanrkhaeq lafnyir yajawr-ir mirnae mae. Pu tsov-eu aqyawf-euq aqma, pir tsov aqyawf aqma-anr aer-eu, Aqma-or, tiqjeq maqya yur khawf, ngaq jaev ngaq bawr hawr zeur geuf-awr nymr ya tsov khawf, nuihanr shir ma ma-eu de. Heulof-aer noeqtsaev-aq ngaejawr, aqpir miqcur paeq, nymr le-awr naeq-eu, myawq-awr hmqmaq-ar oeqlawq-awr, jav ghaq javlur nar, kaqpuq kharlor yawqjeq navluf-ur irkanr lafnyir paw yurdov ghae khawf-awr, aqpoeq pawqlawq-anr tiq ghaq-iq maqtoeq-eu peuq-a. Yaeqbawq-aer maqbaf maqtoeq civ peuq-eu ghaq, guvlar gar guvlar gar guv-eu mirnae ngar zurka-awr nae-euq, pulaqnyir paw yurdov ghae-awr miqdzaq nae keuqdzae-euq jeq pyeuf-eu ma. Micaer jirbaf hawr-eu hawqjae lawnmr-aq ngar yurgeuf-euq ma. Iqnan, ngamaf yaeqbawq-aer ghae khawf, yaeqbawq-aer yajawrluf khawf, saeqjawv-anr yajawrluf khawf, laqkhaq caer duidui mir-a. Bala lavlov aryamq mirnae, bala yawshaef byaluf-eu mae. Cirhaq shaqzaq dzaqlaf-eu gar loq-ir-euq ma. Pu dawqpae mae. Miqyaer ngaeqghae naeqlaf-eu mirnae, tsawrhaq maqyuf khav minav-aer, cirhaq tiq mawr dovlar gar beusaef-euq ma. Irkanr bafkhof ghae-awr, yawqgar yawq par loq-ir ngae, tsaevma lawrjawr tiq mawr par beusaef-euq ma. Miqbeuv tersar gaq-awr nae-euq puzaq deuq caevhaw lar ngae, cirhaq tiq mawr tsaevma lawrjawr tiq mawr beusaef-euq gar aqyawfmaf mawr-euq mae. Cirhaq pyav tsaevma lawrjawr puiv ghaq-awr yufkhav-euq ma. Yufbya lar ngae, nymr tsovma laer pu-anr kurdawq kurcawq shar-ir ngae, tiq nymr tiq ghaq lar-awr darkawq, hawrzeur deuv deuv deuv, saeqjawv jaev deuv jaev, deuv lawv tseuv lof-aer, irkanr tsov-euq jeq pyeuf-eu ma. Ghanrkhawq dzaq ngae, shaqjir bidzaq-euq jeq pyeuf-eu ma. Maqdzaq jircoer-a. Yawqjeq navluf Miqyaer guiqlanq mae. 1929 khof December bala, aqpiq burbeu tuqzeur aqyawf nyaf mazaq zaqlanr geuflar-euq mae. 1930 khof aqguq maer lawjav maernmr nyiq ghaq zaqlanr geuflar-euq mae. 1931 khof aqpiq marnyir arkeuv aqyawf nyaf mazaq zaqlanr geuflar-euq mae. Nymr pov jawr-aq, aqbawr lafjaq noeq ganr lar-awr, saqlaq teughaq teugar jawrjawr-aer, zaqbawr artsuif lafkhoer ur-eu armawr lof-aer tiqjawr aqcuiv aqcuiv-aer dzaq jir lef-awr, zaqbawr bawrlan yashir-eu keuvle nga laer aerlar-euq mae. Aerkhawf, arsaq saq ngae, aqbawr lafjaq arbyaev khawf, Par-aq Yeqsur zanr geuflar-euq mae. Gawqjawq nuiba jawr-eu bar aqkaq khoerjuq aryaef paeq, pirma lov de, pirma laekhan, aqde, parlo mazaq, darghawv, burzeuq, aqpiq sarmyeuv heu maeq nga nar, saqlaq arsar-euq aqma, heudeuq khawf-awr Par Yeqsur geuflar-euq mae. Parsar gawqjawq-euq aqkaq oeq ngaq pu Kalizaq geuf jir-euq mae. Arsaq saq, bar aq pu, aqbawr yov, aqyawf ghaq hawr-eu puzaq deuq puzaq dawqtawv-euq Par Yeqsur pyeuf jir-euq mae. Teu taef maqngeur, khoqsaeq laer lawrbaq tanqmaer jawr-eu arjawr aqkaq, arnyi aqkaq khoerjuq khawf Par Yeqsur zaq pyeuf jir-euq mae. Maqkoloq paw jawr-eu aqbawr nymr tiq nymr khawf zaqlanr geuflar-euq mae. Par ciqhae pu-aq, Yeqsur zaqlanr geufdanq bae-euq pu laer aerkhawf maqlaeq dur laer noeq mir-a. Jeqdmr paw jawrsheur aqkaq, nawr hawr aqkaq, meuq yawq paw nawr khov, hoq-eu, meuq yaq paw baqgawq, nar baqgawq nar maqli baqgawq-aer nga gar deuq aer mawf-a. Gar paw le maq paw le minav-aer, 1930 khof khof keuvlar nar, gaqlaq mirkhanq nanrma dovkhaeq paw Germany, France laer pyeqtir nga lawr, England juq suqsaq lar-euq mae. Guirdeuv cae cae-awr nanrma dovkhaeq paw nyawq lar mae de. Tiq nyiq khof nar aqdui jawr paw keuvlar-eu jeq mae laer saqlaq taefawr aer-eu mae. 1940 khof jeqdmr meuq-eu lafkhoer tiq khof tiqpov Sirghoerlor-anr janr-eu lof-aer, Sirghoerlor aqkaq pu par ciqhae pu-anr khawf janr-eu jeq pyeuf-eu ma. Naqyaq khof nar maqaer nya nya, suqsaq keuvlar-eu jir maqsiq, aer-eu lof-aer aqdir keuvlar-euq mae. Sirghoerlor janr ngaq nar, aqpiq saqlaqma hawr-eu zaqdeuq dawqtawvluf-anr lafov paw sheuq taq-ir-awr, ngar ghofkhof lar-euq ma. Aqjeq mirnae ngar ghofkhof lar-euq nga laer aernar, Jarlif lafkhoer khoer aertaq-euq mae. Ngar-aq, yawbof yawsanr yawmuiq ghaq ma. Yawqha yawrdeuq gharduq kamr shir peuq ma. Ghaqmanr manrzaq yawbof-eu juq aernar, haqzuiq haqlaq yawr-anr kawf lar nar, yawr-anr byaer-awr caev byov-eu mae. Ngar ghaq heulof-aer maqngeur. Par ciqhae pu-anr ghoflar-eu, ghoflar-eu, ghoflar-euq ma. Aerkhawf, ngaq-euq maeqhu laqbuq yaerdeuq juq ghawqmyani oe byan jir taq-euq mae. Jeqdmr tiqbyan ni yaf keuvle jir-awr, jawr byan jir taq-euq mae. Laqbuiq deuq gaqlaq pyur naeq-aer banler-awr jawr ngae, taq-aer deuq Yirpoq aer-eu Japan nga lawq, naeq-aer banler-eu jir-euq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer, Maqho sarkanr pu-anr jawr-eu saqlaq bartur-anr laqbuiq nyaef-awr aqjox-aer janr-eu maqsiq. Zaqlanr juq maqpar caw tae peuq-a. Khoernar, Maqho sarkanr-anr meuqseuq nyiq ghaq, maqsaq pu-anr jawr-eu aqkaq tiq ghaq ngar jawrgar lar-awr aer-eu, Saqlaq-or, aqjox-aer janr nmr. Pav-aer jawr-eu saqlaq lor jawrgar le-awr, garkawv deuq aergaq-euq maqngeur nar, noeq maqpar dov mir-a. Le kar-eu. Ngar aer-eu le nar le taef-a. Heu ngae khof-aq, Kalizaq meuqseuq aqkaq Kalizaq kharngeur-eu deuq, tanqjir tafkawv garma duq-eu gaqlaq pyur-anr cawba-eu mirnae, pu-anr tsawrhaq aqcuiv taef-aer jawr-eu yaq mae. Uqsoer ngar aer-eu meuqseuq nyiq ghaq aqkaq tiq ghaq, ngar tiq ghaq dawqtawv oeq ghaq laeqhmq-awr pav ghae le-euq ma. Bawrtsanq bawrdanr garma dawqtawvluf laqbuiq jawrbyan jir taq-euq ngamaf siqnya-eu mirnae, ngamaf kharngeur-eu lof-aer maqcan ni, bawrtsanq gawqjawq naef nyoq yama can-euq garma-anr can-euq ma. Pav ghae-aer lekeuv ngae, saqlaq lor taer fawr-aq, laqbuiq kharhuiq ghaq naeq-aer ngaeq dawq ngaeqcawq-awr, tawrkaq saq bofnaeq laf-euq mae. Saqlaq lor tawrkaq saq anr-eu mirnae, khanq maqpar lanr ni, garma kharngeur-eu lof-aer ghofle-euq ma. Gar tsmr keuvle nar, laqbuiq tiq maf jawr khawf, ngamaf-anr tiqjeq-iq maqnarhaq-a. Gawqjawq uqdui paw Lawrkiqzaq meuqseuq saerkaqluiv pu-anr lekeuv ngae, narma yawmanr maqpar jav mae. Lekeuv-awr jawrnaq mr-eu maqdan, laqbuiq oeq ghaq ngaq ghaq lar-awr, ngamaf oeq ghaq-anr paf-euq mae. Meuqseuq pu aqyuif ghaq aer-eu, heudeuq tsawrmuiq tsawrjaq mae. Aqkaq meuqseuq pu-anr jawr-eu deuq mae. Aerkhawf, laqbuiq maqjan-a, maqnarhaq-a. Aqnyoq paf-eu arcav yawmanr nyiq cav hawmawr shar ngae, kharsaer par-euq miqzaq tiq ghaq bif mirnaeq-euq mae. Arcav yawmanr mirnae nyiq ghaq tiq cav aqlaf saerpyav-aer paftawf naeqlaf mir-a. Hawq maqya dzaq uqcif saerghanr-anr yawqgar yawq par sheuqghae-awr ya ir-euq jeq pyeuf-eu ma. Smq nan sawr-eu mirtsa ngamaf-anr pyaeqnaeq laf-euq mae. Ngamaf-anr bipaf-euq pu-anr ngamaf par of khof lar ngae, ngamaf-anr bipaf-eu gharduq arcav bifnaeq-euq kharsaer par-euq miqzaq ghaq maqpar jawr-euq mae. Shirkav shawq-euq mae. Aqcawq aer-eu, Miqyaer dawqkawq maeq-eu deuq-anr arcav bipaf gharduq arcav bifnaeq mirnae iqbax naq ir-euq nga laer aer-eu mae. Manr mirkhanq paw Yirpoq, Biqcmq mirkhanq paw Taiq, hawr nae-euq Yirpoq davlar-euq mae. Gaqlaq pyur laqbuiq-anr deuv-euq mae. Biqcmq mirkhanq nanrma dovkhaeq paw Meuqgoq paw Taiq urlar-awr, laqbuiq nae-aer deuvcae cae ngae, laqbuiq caevbyov jir-euq mae. Gaqlaq yaerdeuq khawf maqmyaq-eu mirnae caevbyov jir-euq mae. Meuqli muiq lafkhoer Taiq urbyan jir-euq mae. Kalizaq maqngeur-eu tsawrhaq tiqdeuq par Yeqsur saqlaq deuq-anr maqmawr nanr-eu mirnae, saqlaq teudeuq-aq gaqlaq pyur tsawrhaq mae de laer ja bu-euq mae. Saqlaq juq gaqlaq pyur tsawrhaq ngeur nar sheuqlaf, tiq ghaq sheuqlaf nar pyur marbyav ngaq tserbyav beuf ma laer khoerlof-aer dawqdov-euq mirnae, saqlaq juq guvlar jir-awr caevbyov jir-euq mae. Ngar khawf ya caev-euq ma. Loqbymr-anr khawf caevzaf-euq ma. Heulof-aer caevzaf luf ngae, nanghanr lawrbaq lafkhoer ur, bawrtsanq lafkhoer jawr, uqcif yarcmr-anr shawhaw ir-awr yufler-euq ma. Ghawrmawr puqlar-euq mae. Bawq ur narlar-euq mae. Buqsav yawnyawq lar-euq baqdanae buikaka-awr jawr-euq ma. Maqngeur nar, luvtanq anrler-awr, luvtanq nae yabi dzaqsaef-eu mae. Lerganr aqcuiv pyeuf nga yawf-ar lawq. Par ciqhae yardanq bawrtsanq paw caev yaf taq ngae, ngar caev yaf taq-euq garkawv ngaq-anr byae-eu Lawrkiq aqkaqzaq tiq pu aqkuiq shuif-awr kavbaf-awr ngaq-anr nyiq pov povlar-euq mae. Aqyawfmaf ngaq-anr maqmawr, ngar aqyawfmaf-anr mawr-euq ma. Ardanqbae ngae ngaq-anr pov-euq nga, ngaq-anr pov nga laer ngar maqsiq-aq, khovcaf beuvlar-euq nga laer taef-aer noeq-euq ma. Aqnan ngar jawr-eu pu tsawrhaq ngaq-anr aernaeq lar-eu, aqcawq nawq-anr povluf nga, heugar jawr paq-aer maqghae nga, yawqgar yawq jawr par ir-eu muiq taef-a. Khoermirnae, bawrtsanq tiqgar par jawr par ir-euq ma. Khoergar khawf aqkuiq sheuq-awr ngaq-anr tiqjuq parpov lar-euq mae. Aqkuiq yadmq nae daesaef-euq mae. Teumirnae gawqjawq paw maqhov sarkar le-awr meuqseuq pu-anr jawr-eu Yanr saqlaq-anr mawrler ngae aqyawf khawf maqjawr-a. Pu khoer pu-euq dawqpae nyiq jawr byanni jawr nae-euq Parlir pu-anr bisheuq ha ir-eu gharduq arpoeq bif-awr le-euq ma. Parlir pu-anr jawr-eu saqlaq Daqyeqlar jawrgar lekeuv ngae, saqlaq lor-anr, saqlaq-or, caer daega marbyav ghoeq byav byanni anq naeq laf-a. Dzaq jir nar khawf shir taef-a. Saqlaq Daqyeqlar aer-eu, Bawrtsanq paw ngamaf mrmyawf baf yaf taq gar jawr ir-awq. Ngar khawf yadzaq nar, nawr khawf yadzaq taef-a. Khanq taqlanr. Bawrtsanq-anr jawr ir ngae, mqma mqner parnar lar-euq mae. Saqlaq aer ngar ir laer aer ghaq nae, jav ghaq puf naeq-awr bidawr-euq mirnae taqler-euq mae. Heulof-aer smr khof shaqlaq ngae, 1945 khof gaqla pyur juq maqpur siq pyaeqlar-awr nae-euq gaqlaq gale-euq mae. Liqtir nae gale gaq aer nga. Yirboq deuq caevbyov jir-euq mae. Mirkhanq guir maqpar deuvni sarlar jir-euq mae. Ngar khawf Parciq-aer pu-anr ghoflar-euq ma. Yawqkhov yawq-awr, 1946 khof saqlaq lor tae fawr-awr, pavghanr-aer of keuv lar-euq mae. Aqyawf mae laer ngeur nar, bar India caev yaf-aer Zaqlanr ghofdae meuqseuq aqkaq jeq-anr dawq ja ur ja noeq ja dur ghaq nar, aqyawf tsawrmawq mawq lar-euq mirnae, Aqmeqlirkaf-anr ghofler shaw ma. Saqlaq yawqghaq yawq bilar ma laer aer-awr, Aqmeqlirkaf-anr ghofler shaw-euq mae. Saqlaq lor yawqghaq yawq maqlar keuv-eu yawkaq-anr, Yanr saqlaq circoeq jawr tawq-awr nae-euq gar mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar khawf ngaq-euq zaqdeuq jawrgar meuq paqteq-anr of ir-euq ma. Aqnan meuq paqteq-anr jawr-eu saqlaq lor-euq miqzaq, zaqmiqzaq-euq aqyuif aqdui yoermur ngaq-anr sanqbof bof laf-euq mae. Parciq hae aqkaqzaq juq aqyawfmaf pu-anr saqlaq geuf-awr bijawr mawf nya laer paraer-eu mirnae, ngar ghoflar-euq ma. Heu lafkhoer aqyawf ghoflar-awr nae tiqtiv sar tiqtiv gar mr laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf nae aqyawf gar gar mr ngae, meuq paqteq maqof kaq-ir siq lafkhoer, saqlaq lor tae fawr maqof-ir siq lafkhoer, aqyawf nae gar mr yaf-eu garkawv, yawbae meuq maqsuq saqlar-eu siq lafkhoer, saqlaq lor tae fawr jawr-eu aryaq ngae, Miqyaer zaq aqcuif myaqlar-awr, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq cardawq, meuqseuq dawq, meuqseuq sanqbof nae zmq-euq ma. Aqkaq tsawrmawq juq meuqseuq dawq maqsiq nya-eu mirnae, aqkaq sanqbof yurdov-euq ma. Bav, dav, khav, av laer aer-eu sanqbof heu larhuq nae maqbof nya-eu mirnae, aqjox-aer bof paq maqsiq. Aqkaq sanqbof loq-eu mirnae, pavghanr jawr-eu saqlaq circoeq jawrgar ja sawr-ir ngae, saqlaq lor tae fawr naeq-aer bawq ngae, nuima tsaq-euq mirnae, car sanqbof yurdov-euq ma. Iqnan ngar maqyurlov-euq aqnya. Arlawq, aqyawf nae yurdov sanqbof aqbawr saqlaq lor pawr ghoer sar larkov ngae yaq-euq tiq ghoeq yartaf ngaq tser tiq khof-anr yaq taq-euq aqkaq car sanqbof tiqdmq nya ma laq. Yawqkhov yawq, Jarlif maqkuv saqlaq tae fawr, saqlaq Dervirtawr, saqlaq Yorsaev, saqlaq Turjawq ngamaf oeq ghaq yurdov-euq ma. Saqlaq Yorsaev laer maeq-eu ngeur nar, aqbawr kanbyaeq-eu aqli pyeuf mae laq. Saqlaq Dervirtawr maeq laer ngeur nar, Yanr saqlaq pyeuf-eu mae. Mirkhanq gar guir mr ghaq-awr, saqlaq lor pawr ghoer larkeuv ngae, meuqseuq aqkaq gharduq gar mr-awr, Jarlif yurdov-euq mae. Jaceuq duidui paq-aer ghae-eu mae. Guiqlanq huiqdui dui mir-a laq. Iqnan aqbawr saqlaq lor Turjawq gar mr laf garkawv-aer ngaejawr-aq, zawr ma-aer zanqler-awr nae-euq arlawq, Parciq hae pu-anr gaqdui dui, aqkaqzaq deuq-anr gaqdui dui lafkhoer, zir daq-anr nae-euq gar mr yaf-eu jeq pyeuf-eu mae laq. Uqshoe guidzeur yaf Jarlif ardeuv haw ngae, Pawrluv nae Tirmorseq-anr aer-eu lof-aer, nawq piq lawr ir, nawqma urnir-euq jan-eu jeq nawq lafkhoer anr-eu lof-aer, shawrjaev ni jan-eu jeq nawq lafkhoer anr mae laer ngar siqduq taq ma laer aer-eu lof-aer, iqnan aqbawr sawrlar Turjawq-eu baqdanae laqkhaq caer guiqlanq gaq keuv lar-awr nae-eu, Parciq hae pu tiqtiv saer tiqtiv pyeuflar-eu lof-aer, iqnan sanqbof dzaw zaqdeuq, bawr-aer zaqdeuq, Miqyaer gar mr zaqdeuq naqlur nuibaq nae danqbae-awr, taqaer mirkhanq nae danqbae-awr, gar mr luf-eu dawqtawvluf laqkhaq caer guiqlanq dawq gaq keuv lar-eu lof-aer, khoerngae ba tsawrmawq tsawrkhav deuq-eu jan zif-eu, khoerngae ba laqkhaq caer guiqlanq dawq gaq keuv larni mr yaf shar yaf-eu yawqghaq yawqnavluf-anr aqduimaf noeqmawr kar-eu maeqhu paw, Parciq hae pu maeq laer ngeur nar, heunav maqtser yawshaef khav pu, heunav maqtser guiqlanq baw pu, arlawq, heunav maqtser huiqler manrler pu, heunav maqtser Miqyaer dawqkawq gaq keuv-ir-eu pu, tsawrmawq tsawrkhav deuq nae jan zif-euq lof-aer, aqbawr pirtsov nae noeqtsaev-euq lof-aer, aqpiq miqcur nae noeqtsaev-euq lof-aer, Aqbawr saqlaq turjawq-awr nae aqyawf nymrdanq nae noeqtsaev-awr nae gar mrlaf-euq lof-aer, aqduimaf taqhuiq taqmanr-awr nae-euq, noeqkeuv-awr nae-euq, noeqmawr-awr nae-euq, dzardziv dziv khof lafkhoer kharmuiq-eu dzaeq artiv daef-awr nae-euq Miqyaer yawshaef khanqsaer dov nya-eu Miqyaer jan aqbur aqli deuq pyeufluf laer, iqnan garkawv nyiq kawv-anr dawqpae taq-awr nae-euq ghaq bif ma. Yawqghaq yawqnan aertaf yawmuiq jawrsar dov-eu jeq Miqyaer guiqlanq zale jeq keuvle luf.